11 a cefang. Ma'osi ko Tapang to misafitay a satingting. Maolah cingra to marayasay so'elinay a siro no satingting. O misatakaraway a tamdaw i, ira a mitoor i cingraan ko sakangodo ningra. O misapo'eneray a tamdaw i, ira a patihi i cingraan ko taneng. O mo^celay a tamdaw i, o so'elinay a faloco' ningra ko mikeriday i cingraan. O misafana'ay a demak no misafitay a tamdaw ko sakatekop ningra. Ano mamapatay to ko tamdaw i, o maan ho ko epoc to dafong? Nikawrira, madeng a pa'orip to 'orip no tamdaw ko mo^celay. O nika so'elin no mo^celay a tamdaw ko sakaromakat ningra i marayasay a lalan. Nikawrira, o demak no tatiihay a tamdaw ko sakatekop ningra. Pa'oripen no mo^cel ko so'elinay a tamdaw. O 'anof no misafana'ay a tamdaw ko sakatahalakal ningra. Ano mapatay ko tatiihay a tamdaw i, malasawad to ko pafaloco'an ningra. O mitadi'ecay a tamdaw to payso i, o horac ko paherekan ningra. O mo^celay a tamdaw i, caay ko mamapades. O tatiihay a tamdaw i, caay ko mamaliyas ningra ko pades. O caay kangodo to Kawas i, mitiih to fiyafiyaw ko sowal ningra. Madeng a pa'orip to tamdaw ko taneng no mo^celay a tamdaw. Ano macakat to 'orip no mo^celay a tamdaw i, malipahak ko niyaro'. Ano mapatay ko tatiihay a tamdaw i, milekal a lipahak ko finawlan. Pakayni i nika maro' no mo^celay a tamdaw ko sakacakat no niyaro'. Nikawrira, pakayni i sowal no tatiihay a tamdaw ko sakapeleng no niyaro'. Milokes to fiyafiyaw ko caay ka fana' to maan aca a tamdaw. Nikawrira, terep sa a caay ka caciyaw ko citanengay a tamdaw. O mangoyosay a tamdaw i, maresa' ko misimedan ningra a demak. Nikawrira, misimed to demak ko so'elinay a tamdaw. Ano awa ko mikeriday i, o mamalasawad ko kitakit. Ano 'aloman ko tadamaanay a tamdaw i, o rarihaday ko kitakit. O mihaydaay a citodong to kiyam no kafahalan a tamdaw i, o mamasipon cingra. O miliyasay to matiniay a demak i, o rarihaday cingra. O damsayay a fafahiyan i, o kangodoan no tamdamdaw. O mali'angay a fa'inayan i, o dafong aca ko maharatengay ningra. O adayayay a tamdaw i, o sakalemed ningra. O miforiforay a tamdaw i, o mili'angay to tireng ningra. Awaay ko epoc to nika rorayan no tatiihay a tamdaw. O mo^celay ko demak a tamdaw i, o mamapakaolah cingra. O misafaloco'ay a tamdaw a midemak to nga'ayay i, o caci'orip cingra. O misafaloco'ay a tamdaw a midemak to tatiihay i, o sakapatay ningra. O tatiihay ko faloco' a tamdaw i, o ka'interan no Tapang. O mo^celay ko demak a tamdaw i, o kalipahakan ningra. Caay ko mamaliyas no tatiihay a tamdaw ko satefoc. Nikawrira, o mamapa'orip ko mo^celay a tamdaw. Ano makapakapah ko fafahiyan, ano caay ka fana' to maan aca i, matiya o cikadangay to kim ko ngoso' a diyong cingra. Mangalay a ciheci to nga'ayay ko mo^celay a tamdaw. O sakaketer no finawlan ko nisafaloco'an no tatiihay a tamdaw. O halipalada'ay a tamdaw i, matongal a matongal ko nika kadofah ningra. O ma'idiay a pasadak to cecacecay aca a tampiya i, mangalef a mangalef ko nika lapakosiya ningra. O halipalada'ay a tamdaw i, mangalef a matongal ko nika cakat ningra. O pipadama to tao i, o sakaci'epoc no tireng. O mina'angay to panay a caay pipacakay a tamdaw i, o a'ekaken no finawlan. O maolahay a tamdaw a pacakay to panay i, o kakahemeken no tamdamdaw. O misa'icelay a tamdaw to nga'ayay a demak i, o mamalakangodoan no tamdamdaw. O misa'icelay a tamdaw to tatiihay a demak i, o aira i cingraan ko pades. O miti'eray a tamdaw to dafong i, matiya o marasrasay a papah no kilang i kafarawfawan. O mo^celay a tamdaw i, matiya o kidemoray ko papah a kilang. Matiya o kangdaway ko papah a kilang i kacangrahan. O mialaay a pacomod i loma' to sakapades no loma' i, o mamalasawad ko dafong no loma' ningra. O maapaay a tamdaw i, o mamalakoli no citanengay a tamdaw. O caciheci to ma'oripay a kilang ko mo^celay a tamdaw. O mamihakelong ko tamdamdaw to citanengay a tamdaw. Ano o caco'ayen no i hekalay a tamdaw ko mo^celay a tamdaw i, mangalef ko tatiihay ato ciraraway a tamdaw a o caco'ayen a mitefoc.